हे राम, बेटा बेटा ये पग अंबाई गया रे राम। भाभी, थाने कई नी वयु? मारे तो माने लागी रु यु के मारे पग नी 2-3 साल ती कट हलिया जी वे जू पे तो लागी रू। ओहो, थाने तो हर एक काम में असूज वे। लसण निंदो तोई थाने असूज, सब काम में असूज वेगा। यो तो और आराम रू काम है, आराम ती बेटा बेटा सोपो, कई नी करनू पड़े। अरे, मारे तो दाणकी जाणो ही खोटू भरे, कई दाणकी जाओ, घरे स काम करनू हाउ है, दाणकी कठनी वे मारती तो। हाँ, तो न्या कई लेवण आया? अरे, कई न्या तो आईगी यार, शौक ती थे, था नोरा करया तो आ सालो बे। अरे, पर दाणकी करनी हाउ है यो भाभी, अने कई टेंशन नी रेवे, मजे में कण घर धणी लाई ने देवे, जो भी सामान रे, सा पाणी सब घर धणी करे। आपणा ने तो बस बेटा बेटा कांदा सोपणा है और कई नी करनू, घरे काम वे नी तो हड़काम भी जावे, आपणे रात नींद नी आवे। यो दाणकिया, यो लाई ने दो, यो लाई ने दो, कदी कण खुट जावे, कदी पाणी पाओ, कदी सा लाओ। अरे आखो दिन का काया माया वई जावणा दाणकिया आगे। हाँ, हाँ, या बात तो सही है यार, घरे काम वे तो टेंशन ही नरी रेवे। ने दाणकी आओ तो यो सुख हाउ है के काम नी कट टेंशन नी, आराम ती बेटा बेटा कांदो सोपो ने मजो लो जिंदगी रो। ने फेर फ्री में काम थोड़ी कर रहा के, पया मल रहा के, हैं? सा भी वीस पाई रहा, पानी वीस पाई रहा, ने पया भी दे रहा वीस। हाँ, या बात तो सही है। दाणकी, दाणकी, वास्तव में दाणकी है। को, थाने सोपोगा के नी सोपोगा कांदा हेलके? सोपांगा नी, वटला री जगह सोपांगा, 2 वीघा रा कांदा, 2 वीघा वटला था, तो काले टूटी गया, तो काले रोटर वेटर करे दू। डायरेक्ट उबा गोड़ में रोटर वेटर करे दू? हाँ, डायरेक्ट। वणी में कई है कि आपणे दो फायदा है। एक तो वो रोटर वेटर करायो नी, वणे ते आपणे, मतलब, वो हड़ेगा ने डांगरा खाद भी बण जागा, ने आपणे वो आई तरह पैसा नी लागता, दाणकिया करवा जरूरत नी पड़ती, उपाड़ा में पया वगाड़वा जरूरत नी पड़ती। ने वणी में दो ही वई गयो, रोटर वेटर ती खाद भी बण जागा, ने दाणकी रा पया भी बसी गया। हाँ, जस तो फिर मने भी नी, एक बोर टूटेगा वटला रो आ, फिर बाद में देखा, यो ज करांगा यार, रोटर वेटर करें, डायरेक्ट वा कांदा वांगा, माने ही है, देखा, 1 वीघा खांड रा। अरे वाव, वाव थे तो, टेंशन मत राखो, भाव वेगा ठीक, नी तो वा पड़िया है, कम भाव में बेच दांगा, आपणे कई वा, आपणा वटला में कमेल दा मलक। ओहो, क्या भाव यो वटला रही, नाम 12-12 रुपया किलो में जाई दी ने फरे। तो यो बो मत तोड़ो, बिजवारो कर लो के। कोई नी, मैं तो तोड़ांगा ने, के तो उपाड़ांगा, नी तो रोटर वेटर करी ने कांदा सोपाड़ दांगा। कांदा रे कण मल जागा थानिया? अरे नी है यो, माने खुद रे दूसरी जगह ती लाणो पड़ेगा यार कांदा रोप। माने ई जगह घणी करी ली ने कांदा रोप कम करियो, 2 किलो ज करियो खाली। अबे 2 किलो कण के 2 वीघा में आवे कई? हाँ भाभी, उदड़ा दे दो नी। अरे नी, नी, उदड़ा नी देणा। उदड़ा में घणा बड़ बड़ 1.5 दन में 2 वीघा कंप्लीट कर देवी ने। सोपे कण के चार रांठला टेटला मेल दे, खणकिया खणकिया मेलता फरे। फिर जड़ा सी साले कोनी यार, पानी जावे सब ऊपर तोके तोके निकली जावे। ओ मार तो मैं कही रहा था उदड़ा जांगा, कई मतलब नी है घरे। हम कांदा रे कण उपाड़ दांगा, मार तो है थोड़ो बहुत, तो थोड़ो बहुत मैं बहिर माती ले आवांगा। अरे उदड़ा कई दे यार, वी एकदम बड़ बड़ वणा वाते है नी, पेला ती कण री व्यवस्था साईजे। बड़ बड़ आई ने मंडेगा, हड़ कई तो नाना मोटा सब सोरा आई जागा। ने खट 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 जीरा पाड़ता जागा ने सोपता जागा, जीरा पाड़ता जागा ने सोपता जागा। ने फिर वणी में एक दिक्कत या भी है कि वणा ने है नी कण हाथू हाथ उपाड़ी ने देणो पड़े। जरा सी भी देर वैगी रुके कोनी, कट भी मार बेटा, कण लाओ, कण लाओ, कण लाओ, कण लाओ, हाका पाड़ी पाड़ी ने वेंडा कर दे। अणती मैं तो कीधु, उदड़ा केन देणा, आपणे दाणकी ती सोपाड़ लांगा ने वाह। अरे, दाणकी ती मूंगू पड़ी जागा थाने। अरे मूंगू पड़ी जाव, सोई पड़ी जाव, पर ना उदड़ा देवा दे थाऊ दे। जप्पा नी वे मारती कोई अतरी। हाँ, थे एकला भी थो। नी वे अतरी लापड़ तांगर में पड़ी जाओ के। कई रोटा करो के कई करो। हाँ, अणती मु तो कही रही के हगरा उदड़ा देवड़ी दूंगा मु तो ने वाह। तो दर्शकों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब ने आप रे वहाँ कतरा वीघा रा कांदा सोपी रहा ओ कॉमेंट में बताड़जो ने। कांदा रे कण वे तो बताड़जो यार, साईजी रो माने। हैं? मने 2 वीघा रे सोपांगा तो क्या वे तो बताड़जो। हाँ, हाँ, ने थोड़ो बहुत और क्या वे तो मु देवड़े दूंगा थाने, हम तो वे तो गाम में। ठीक है नी?